Pi cari sayur kangkong siang-siang. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Rupa deng kita pe judul tadi, kita ada mo pi cari sayur kangkong siang-siang, mar sebelumnya kita mo cuci jo dulu ni bed cover. Ceritanya kasiang kwa tu subuh-subuh ada accident sadiki. Jadi ya, ini bed cover ada taru di luar sini, kong so musti cuci ka sana pa dia. Maka dari itu kita mo mainkan jo dulu mumpung ini cuaca ada panas, cetar, membahana, huhui. Mesin cuci so siap, kita se maso jo dulu ka sana ni bed cover di dalam mesin cuci tentunya. Abis itu kita tutup katu no, mar se ator-ator jo dulu sampe dia mo tatutup. Soalnya ini bed cover tergolong besar kendoon. Kong ini mesin cuci katu, adoh, kurang stenga bapaksa dia batampung ni bed cover ni dia. Kita taru sabong jo dulu ka sana. Jangan sampe lupa taru sabong, jang nya babobou apa-apa dia. Nyanda lupa lei kita se ator depe slang karena belum se pasang. Bagimana katu kang tu mesin cuci mo bakerja kalo depe slang nyanda se pasang? Lanjut, se manyala depe kran, baru kita langsung se manyala depe mesin cuci, no katu. Kita ator depe timer kurang lebih stenga jam. Napa dia tu mesin cuci so mo mulai baputar-putar. Ini bed cover paling basar, jadi adoh, sabar-sabar ngana mesin cuci, eh. Yang penting so bole mo tacuci daripada mo bawa di laundry, iyo to. Nah, sambil batunggu tu cucian mo klar, ini kita mo pi kaluar jo dulu. Maso di dalam rumah sih maksudnya. Kong kita mo trus buka pintu luar, kita mo pi cek dulu ini cuaca di luar. Ododo, so dapa rasa dia pe suhu di luar panas kelong. Napa kita so siap mo pi ba cari sayur kangkong, ini so siang-siang, jadi odo so musti babaron-baron pi di tukang-tukang sayur. Pake jo dulu ka sana jaket bagini karena, adoh, mo angus, rekei. Sebenarnya musti pake masker lei sih, mar mo laju kendoon, daku mo pi melalang buana pi ba cari sayur kangkong. Napa ini anak koki ada ba ipus-ipus, berharap kasiang mo dapa antar, mo dapa kase iko dang, mar, adoh, rekei, tidak boleh ikut. Dia kok selalu bagitu, pokoknya so ba ipus-ipus, mo dapa kase iko syukur, nyanda mo dapa kase iko juga nyanda apa-apa. Memang kang bocil. Kong kita ada skip ini video, ada pi ba cari sayur kangkong karena nyanda mungkin kita mo sambil ba video, iyo toh. Napa kita so di rumah ulang tu sayur kangkong so se bersih. Huhui, memang kwa kang laju. Malah trek napa so siap skali mo tumis, mo cah dang pa dia. Kita se parut jo dulu ni bawang putih, langsung jo parut bagini supaya nda rempong. Semoga jo kang berikut-berikut so bole mo ada kameramen pa kita kalo kita kaluar-kaluar ada tu mo rekam dang. Kong oke lanjut, napa kita so se manyala kompor, kita se taru minya jo dulu. Ini dari tadi kita ada bagoreng, apa depe nama ini, tempe kwa, pake minya itu jo. Kita se tumis-tumis ka sana ini bawang putih sampe dia harum, kong nyanda pake lama, langsung jo ini kita mo taru depe sayur kangkong. Napa dia so sementara ja taru. Ini kangkong tadi kita ada leos ampa ika, cuma kwa depe ika-ika kecil-kecil dang. Nyanda sama deng di Manado, rekei. Satu ika kangkong, ododo, pe banya skali. Kalo di sini, adoh, katu, unyil-unyil ini kangkong. Kong langsung jo kita se pake garam dengan kaldu bubuk bagini. Kita goyang-goyang ulang ka sana, se campur-campur supaya depe garam tacampur tentunya. Kong abis itu kita ada se pake akang aer sadiki, cuma kita so nda se video. Napa dia so dapa leba aer to. Kita tetap se putar-putar, se goyang-goyang supaya dia tamasa dang ni sayur. Kong ini dia so masa, waktunya angka. Kita mo angka jo di sal kecil ini, tadinya bingung mo muat nda eh, mar ternyata katu, muat katu tu sayur di sini, luar biasa skali. Ternyata ini sayur yang kita pikir-pikir banya, nyanda terlalu banya kote. Napa dia so jadi, kong. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya Sobat Uni. Jangan lupa like deng komen eh. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!